Ces gins-là, au moins six ou sept, hein. Mais dis, vas-tu pas voir si tin père, il est là-bas ? Ces gins, i vont arriver, pis i n'sera pas prêt comme d'habitude, je l'vos. Ça, je l'vos, là, c'est sûr. Dis, ça, c'est pire qu'un éfant, hein, je m'in vas voir. Grand-père ! Grand-père ! Oh, pis ces gins qu'i arrivent. Bonjour, madame. Bonjour, madame. Je suis bien chez monsieur Jean-Baptiste Tourné, dit Baptiste ? Et lequel ? C'est qu'i n'a grammint ici, vous savez, tous les hommes de l'famille, i s'appell'tent Baptiste. Oui, mais il s'agit du centenaire, celui qui a 100 ans aujourd'hui. Ah, li, vous voulez parler de grand-père. C'est ça. Il va arriver tout de suite, madame. Très bien, madame. Eh ben, asseyez-vous en attendant, ça sera pas long. Allez, asseyez-vous donc, monsieur. Voilà. Asseyez-vous, madame. Merci. Voilà. Oh, comme vous voulez, madame, faites à votre aise, prenez-in deux, allez. Merci. Bon. Alors, comme ça, vous êtes madame Tavien. Madame Fanny Versaire. Et je vous arconnais, on voit que vous in photo dans le journal. Bon, ben, bon, il est prêt. Eh ben, on va boire un petit... Madame, madame, excusez-me, mais c'est pont li, l'centenaire. Non, mais quand ça va, li, c'est Baptiste, c'est m'n homme. Il est pas sorti des catholiques, ça. Ah, mais madame, vous savez, c'est que nous sommes pressés, nous en avons trois à souhaiter, et vous là-bas, rendez-moi mes fleurs. Ah, bah, laissez-m'in au moins eune, j'aurai moins d'argret quand même. Asseyez-vous donc, monsieur. Il va venir tout de suite. On va boire un petit verre en attendant. Ah, oui, oui, oui. Bon anniversaire, Renaud, bonne année. Madame, madame, excusez-me, mais il y a encore tromperie, hein. C'est pont li, l'centenaire. Li, c'est le père à Baptiste. Il a pas encore 60 ans. Oh, laisse faire, Isabelle. Et m'n anniversaire, c'est dans 3 semaines. Alors, un peu plus tôt, un peu plus tard, faut te moquer, là. Si vous permettez. In attindant, sers un verre à ces gins-chi. Mais c'est un homme qui compte, tous les trois mois. Allez, madame Gabriel. Assez, assez, madame, vous savez, je ne dois pas abuser en commençant. Nous en avons encore trois à souhaiter, mais celui-là, c'est le plus important, vous savez. Un centenaire, ça ne se voit pas tous les jours. Quand un centenaire, il faut au moins un siècle pour n'in faire un. Grand-père ! Bon anniversaire, nos vœux les plus sincères. Madame, madame, c'est pas li, l'centenaire, enfin, madame. Li, c'est le grand-père à Baptiste. Quoi qu'i dit ? Pourquoi qu'i cantent la Marseillaise ? Écoutez, madame, je ne sais pas si vous avez encore beaucoup de grands-pères à nous servir, mais moi, en tous les cas, c'est tout ce qui me reste comme fleurs. Mon budget a été rogné par monsieur Gournay, moi aussi, alors, amenez-nous le centenaire ou bien moi, je déclare forfait. Ah, bah, écoutez, ch'ti-là, je peux vous le vinde, mais je ne peux pas vous le livrer, il est toujours en route. Baptiste, hein, et demande à tin père d'où qu'il est le père ed sin père. Dis, mon père, d'où qu'il est grand-père ? Ah, je sais pas, mi. D'où qu'il est tin père ? Ouais. D'où qu'il est tin père ? Fallières ? Ben, y a pas longtemps qu'il est mort. Et c'est pour li qu'i sont v'nus ? Ben buvons à l'santé de Fallières, alors. Oh non, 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 assez, assez, madame, vous savez. Bon, allez, à l'santé des 100 ans de grand-père, hein. Ah bon ? Quoi qu'i dit ? Rien, qu'à l'santé ed tin père qu'il a 100 ans aujourd'hui. Quand 100 ans, si mi, si m'n arrière-grand-père, i vivrot encore, il aurot 160 ans. Alors, à l'santé de m'n arrière-grand-père, hein. Comment, vous avez encore un grand-père ? Mais je dois le connaître. Oh, ça m'étonnerot, il est mort en 1881. Oh, il boit à sa santé ? I bot toujours à l'santé des morts. I trouve que les vivants, i n'ont pas besoin, hein. Quoi que te veux ? Eune fleur ? Oh, ben sûr que madame a va pont t'arfuser ça. Vous permettez, madame ? Faut pas l'contrarier, hein, c'est pire qu'un éfant. Bon. Allez, attindez acore, vous n'avez rien vu, c'est pire qu'un éfant, mais m'n arrière-grand-père qu'il a 100 ans, il est encore plus jeune que li. Ed caractère, bien sûr. Amis, je viens d'avoir 100 ans. Et tagada, tsoin, tsoin. Voyez qu'i a du monde ici, c'est pire qu'un retard à 6 heures du soir, et quoi qui se passe ? Alors, ben alors, c'est li, l'centenaire, debout. Allez, allez, allez. Bon anniversaire, nos vœux les plus sincères, que ces gaies fleurs vous apportent le bonheur. C'est pour mi, tout ça ? Alors, on avez que ça soigné. Et pourquoi qu'on fait tout ça ? Ben, ces gins, i sont v'nus pour et' souhaiter tes 100 ans. Oh, ben ça pouvait encore attinde, ça fait rien. On n'a pas encore commencé à rigoler. Allez, Zabelle, verse-moi un petit verre, merde. Il est que ça carnassier sur el vin. Bon, bon. Ouais. Allez, allez, grand-père, allez, même t'as bien encore une petite goutte, allez. Ouais, tu sais, vous savez, ben, ça tourne, ça tourne, ça tourne, ça tourne. Oh, oh, moi aussi, ça commence à tourner, mais vous savez, madame Zabelle, c'est à cause du flash, puis à force, ça éblouit. Dites, madame, c'est bien fini ? Après ça, c'est le dernier, il n'y a plus de grand-père, hein, parce que... Ah non, monsieur, ch'est vraimint tout ch'qu'in avait à nos maison pour el momint. Bon, alors moi, comme ça, je peux m'in aller, hein. Allez, vous venez, messieurs, on s'in va. Et à tout à l'heure pour les autres anniversaires, et puis tagada tsoin-tsoin, hein. C'est ça, je compte sur vous, hein. Surtout pour les photos, à cause de ma collection. Eh ben, ouais. Et je m'in vas les arconduire un tiot bout parce qu'i m'ont l'air jolis, madame Gadès. Allez, madame. Attendez, euh, là, là. La victoire, en chantant, nous ouvre la carrière. Tiens, tiens, assis-te. Tu vas attraper du ma, tes loups. J'aime pas voir des éfants qui se tiennent mal, surtout quand on arçoit du monde. Allez, Zabelle, verse un petit verre, merde. Pis ben, une minute, hein, grand-père. Avant, laissez-me servir el gâtiau avec el bougie qu'al représinte vos 100 ans. T'as bon gâtiau, où qu'tu l'as eu ? Je l'ai acaté chez Lugan, merde, tout à l'heure. Ah bon. On voyez, madame Fanny Marcel, on voyez cette bougie, toujours droit, toujours bien inflammée du bon côté. Eh ben, c'est mi. Al est que ça bellote, cette petite brunette-là, hein. Donc, c'est qu'en fait, après. Allez, Zabelle, verse-toi un petit coup, merde. Grand-père, vous allez cor ête énervaillé ch'soir, hein. Vous, cha va cor, on tenez el coup, mais vos éfants, on n'allez pus pouvoir les artenir. Et de toute façon, hein, el bouteille, alle est presque vide, je vas in chercher eune aute. C'est ça, nous laisse pas mourir ed soif, hein. Non, grand-père, non. Et tagada tsoin-tsoin. Ah, vous alors, je vous admire, vous savez. Quelle verdeur, quelle vitalité, quelles ardeurs ! On pouvez souffler dessus. Sur quoi ? Sur vos ardeurs ? Non, sur el bougie. Ah. Avec mes prothèses, je peux pas y arriver, guettez. Dis, mon petit vieux, vas-y un petit peu, là, pour voir, là. Et ti, gros Léon. Portez le bonnet. Vous avez pas une belle bouque, madame Fanny ? Allez-y un petit peu. Et voilà. Ah ben, elle a pas une bouque comme tout le monde, hein. Ah, vous savez, j'ai rarement vu un centenaire aussi jeune que vous. Et je m'y connais. Depuis 10 ans, je suis conseillère municipale déléguée aux vieux. Em' pauvre femme, c'est pas une bonne place comme Desgardins qu'il est au comité des fêtes ou Bornet qu'il est au théâtre qu'i vous ont donné là. Ça doit pas être rigolo d'aller visiter les vieux rabougris comme ces deux éfants-là. Ça fait rien, elle a pas encore commencé à rigoler. Allez, mets un petit verre. Non, vous savez, moi, ça tourne déjà, et puis ça me décoiffe. Et c'est que nous avons encore trois photos à prendre. Oui, oui. Trois anniversaires de 80 ans à souhaiter. 80 ans ? Mais encore attendre, là, j'arrive plus. Ça fait rien, on n'a pas encore fait la rigolboche. Allez, allez, toi. Reste pas comme un train, les tambiches. Cante-nous quéque cose pour nous mettre dans l'ambiance. Vas-y, tit fiu. Une belle voix. Une belle voix de garage. Quand il reviendra, le temps des cerises. Que c'est joli, joli, Non, non, ça va, arrête. Cante-nous quéque cose ed plus moderne, pour nous mettre dans l'ambiance, alors. Oh, i n'en connaît pas d'autres, lui. Ti, mon père, t'en connais une belle. Ouais. Tin père, i voudra te voir canter. L'USB, elle a gagné. Mais non, mais non, papa, parle pas de l'USB, parle de canter, tit cochon. Ah, canter, tit cochon, fallait le dire plus vite. Ah, j'ai pris ces roses blanches pour ma pauvre maman. Oui, ben, laisse et' mère tranquille. Ça fait 35 ans qu'elle est au ciel. Non, un jour comme aujourd'hui, il faut canter quelque chose qui ravigote. Une danse russe, le casatchok. Vous connaissez, madame ? Quoi, le casatchok ? Non, je ne vois pas. Non, mais ça fait rien, on va vous l'apprendre. Allez, vous autres, une heure, faut que ça cauffe, faut que ça cauffe, faut que ça cauffe. Pour bonheur, honneur à nos centenaires, éprouvez que les vieux, ils jettent le choc. Nous allons vous montrer qu'à Saint-Pierre, même les vieux connaissent le cassette choc. Nous allons vous montrer qu'à Saint-Pierre, même les vieux connaissent le cassette choc. Vous savez, c'est un danse sans manière, c'est encore plus reposant qu'el swing ou le rock. I suffit ben d'armuer le derrière, et tout le reste, i suit dans le kakatchok. Oh, oh ! Oh, oh, oh ! Faut que ça colle. Un, deux, trois. Si un jour Vos femmes al désespèrent et d'vous vir tout mou comme eune vieille loque. On n'avot alors qu'eune chose à faire, ch'est d'aller apprinde el casatchoc. On n'avot alors qu'eune chose à faire, ch'est d'aller apprinde el casatchoc. À vos tours, on deviendrot centenaire, y a rien d'tel pour vos gonfler à bloc. Et parel à tous les vieux d'Saint-Pierre, casatchoc vous f'ra dur comme un roc. Allez, faites un petit tour, madame, pour anniversaire, la petite.